Bōdeo. Iḷōmṇak ajri ro rej dik wōt rej jañin meḷeḷe kōn ri-pāltak in naan in kab jet iaan rūtto ro, ro im raar jab pitōk pein jibwier im jiṃṃaer ak jitdaṃ ippān ro aḷap ro aer. Ekwe naan in ekar itok kajjitōk kake bōdeo, meḷeḷein, enañin āinḷọk wōt ba, kwōmminene, juon imminene eo aṃ kwōj ḷoore raan otemjej, eban rup, jekdọọn ñe kwōj lo ke ebōd, ak kōn ke kwōmminene kake, kwōj aikuj wōt kōṃṃane. Rūtto ro rekōn ba, etke ekōṃṃane im bar kōṃṃane, a ej lo ke enana, ebōdeo, emminene. Ak kajin an raan kein me eddoḷọk jidik, emeej. Emeej in kalemeej. Elōñ armej rej kōjerbal naan in emeej. Ekwe kiin bōlen epepen in eḷap an naaj meḷeḷe kōn naan in, ekadik meej. Ekar bar rupe wa eo jeṃaan, a ebar tak wa eṇ im rupe, elukkuun meej. Ekwe lukkuun naan eo ṇe bōdeo. Ebōdeo. Kōn ke elōñ alen an kọkkure, ej ḷōmṇak in bar kọkkure kiiō. Meñe ej loe ke ejjeḷọk unin bwe en rupe im kọkkure, ak enaaj rupe. Ebajeet, ebōdeo. Ekwe naan eo ṇe ekar itok kajjitōk kake. Im eḷaññe ej ju būruon ri-kajjitōk rein kōn naan in, kab ri-roñjake ipeḷaakin Ṃajeḷ in, ekwe jenaaj maroñ eḷḷā im wōnṃaanḷọk wōt jāne. Bwe naan in ekar kadu okjān. Ak ejej ar roñjake bōdeo. Ak eḷaññe enaaj bwe ikijjien ke elōñḷọk wōt armej rejoḷọk naan in bōdeo, lukkuun naan in, im kōjerbal wōt naan ṇe, emeej. Ej ṃōj in a letok juon elle ṇa ijeṃḷọkin. Ñe ba etke erup, eo, kōn ke kijoñe tutu tulọk bar dibōj, emeej kijoñe en elle. Ekwe, naan in kọkkure armej im kakipdok armej kōn bōdeo eṇ rej mour kake. Ejeḷā ke enana, ejeḷā ke ejab wāween eo eṇ, ejeḷā ke iaḷ in jerata, a epojak an kōṃṃane, im epojak an etal ie. Ebōdeo. O, ajri raṇ kab ro me rej jañin kar meḷeḷe, jouj im jouj im eṃṃakūt jān naan in bōdeo. Bwe bōdeo ej pād wōt ippān ri-jorrāān, kain eo me ejab kea kōn ṃanit ñe ṃanit, kajin ñe kajin, men ko ej bwinnid, im ekkā an itaak ilo jorrāān, kōn ke emminene. Ak lukkuun naan eo ṇe, ebōdeo. Im eḷaññe ejab kanooj doḷoḷ ami kōjerbal naan in, ekwe kōjerbal wōt naan ṇe emeej. Elukkuun meej in kalemeej. Bwe ek ṇe kalemeej ñe eṃōj an joñ mọọr in juon katten, jekdọọn ñe emoot im ekar kọjek im bar tūṃ, a enaaj bar kij kāāj eṇ. Eta, ebōdeo, emeej in kalemeej. Ekwe kar kōṇaan bōktok ñan kōj armej, im ba, o, tale, kwōbar lo ke ejorrāān a kwōbar etal. Kwōbar lo ke ejorrāān a kwōbar etal. Kwōj tale. Ṃōj jet armej rej ba, ebōdeo kijak ṇe, kōn ke ejjeḷọk eṇ kar lukkuun kōnnaan ñan e. Ekwe eñṇe, naan eo ṇe bōdeo. Juon naan eṃṃan bwe jen bar kajjioñ kōmouri im jerbal kake. Lale bwe koṃwin jab bōdeo ilo men ko koṃij kōṃṃani im lo ke rej bōd, ej ṃōj in a bar jepḷaak ioer in kōṃṃani. Bwe kōn ke koṃij ba, men in kōmmatōr bwe ro jet ren jorrāān. Ekwe bōdeo eṇ aṃ enaaj lewōj jorrāān ñan eok. Eḷaññe eṃōj ami roñjake im ewōr meḷeḷe ko, ak ej wōr wōt tarok, jouj im itok ñan Alele, ak jeje tok, ak retio tok. Bwe meḷeḷe kein ilo naan kein reḷḷap me rej itok kajjitōk kaki, ren jab jako.